On ma jambar huboan, tulang. Mauliate ma, amangboru. Mauliate ma, holong ni roha ni amangboru. On ma jambar tulang rorobot. Dalam. Nah, mana do? Tulang rorobot. Apa jasa bidon? Oke. Magal, jambar. On ma jambar. Tulang na dao. Tulang na dao. Tu tulangku. Na dao. Ah, tulang ni. Na dao. Bapakku. Alana on, agak gelleng pe hubaen. Apala tubu ni ompung-ompung nasida mana, na marpariban tu eda ni ompung, na pas sanga marbebere. Tu boru ni tulang. Iya, makana agak gelleng. Salam, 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 salam. On ma jambar na ro sian Surabaya. On ma jambar na ro sian Surabaya. Maya angka tulang nau. Leta. Berita berjawa. Adong dope. Adong sonai. On ma jambar na hahanami na marhamaranggi. Nah. Pamangonus, pamangonus. Pangolian ni. Pangolian ni. Ise dope si Johor. Pangolian ni. Na marhamaranggi. Na marhamaranggi. Gue jadi apa sih? Jadi. Jadi, jadi. Jadi. Nah, pangolian. Na marhamaranggi. Itu beno ribut. Anu, ada. Nah, Mas. Iya, udah. On ma jambar. Bukan kepala desa. I so do. Dungo ma jo, dungo, dungo. Iya. Dah, dungo be. Bukan kepala desa. Bapak, Pak. Masuk tu, dungo ma, hui sama. Dah, bajeni, bajeni. Jalamu, jalamu. Dungo ma jo. Anak-anak ma jam empat on. Dah. Jam 4 pagi. Bajeni, pasang, pasang, pasang. Jalo, jalo, jalo jambar ni. Iya, iya. Yang cepat. Jalamu sudah. Pangolian ni huria, dang dope. Dang, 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 dang ro. Pangolian ni huria, dang ro. Dang ro, dang ro. Dungoi, dungoi. Iya, memang, memang, dang ro. Padung, padung, maksudnya.